Continua perché io sono più malato di te. Ah, sì? No, perché devono suonare le campane adesso e niente. Devo fare una registrazione della suonata. Dovrebbe iniziare adesso. Ecco.